ဆၢဂ့ၤဆိဝါဘၣ် ယပှၤကလုာ် ကညီဖိလၢကီၢ်ချၢကီၢ်ပူၤနီၤ, ဃုာ်ဒီးခိၣ်နၢ်ဒီးသူၣ်ဒူခဲလၢာ်, ဂီၤလၢအဂ့ၤ ဟါလၢအဂ့ၤဒီးနၤလၢအဂ့ၤလီၤ. မ်သုကအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့, သုကမၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ, သုကအီၣ်ကၢအီပှဲၤ အိၣ်ကၢခိၣ်အိၣ်ဃိဖီန့ၣ်, မ့ၢ်သုးခိၣ်ကီၢ်ချၢအတၢ်ဆၢဂ့ၤဆိဝါဘၣ်သုန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတဂီၤညါအံၤန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်လၢ ယကတဲလီၤတခီန့ၣ် ဘၣ်ထွဲလၢထံဆၢကီၢ်ဆၢ, ဒီးဘၣ်ထွဲလၢသုးက့လွံၢ်, ကီၢ်ရ့ၣ်ဘျ့းဒဝဲၢ်သုးက့လွံၢ် ဟီၣ်ကဝီၤ, ဖဲ 23 သီ 9 လါဖဲ 23 သီန့ၣ်နီၤ, 9 လါဖဲ 23 သီ 2025 အနံၣ်န့ၣ် ထံမူ လၢပှၤကိးလၢသုးခိၣ်ထံမူ, ဒီးလါမ့ၤ, လၢပှၤကိးလၢသုးခိၣ်လါမ့ၤ, ဒုးဝဲသ့ၣ် ပှၤသဝီဖိ လဲၤဃုဖံးဃုမၤအီၤ, လဲၤဃုဒဲးအီၤမဟဲသူၣ်မဟဲသး, ထိဝဲ တီၢ်ဝဲ, မၤဆါဝဲဒၣ်, ပကတဲလဲၣ်န့ၣ် သဝီဖိန့ၣ်ကတမ့ၢ် ပှၤအယံၤအစၢၢ်ဘၣ်, မ့ၢ်ဒၣ်သုးခိၣ်လ့သဲအဖိဒိၣ်ခွါလီၤ. ဒီးတုၤလၢဘၣ်လၢသုးခိၣ်လ့သဲအဖိဒိၣ်ခွါထံး, သုးခိၣ်လ့သဲပှံၢ်တကလီၤ. မ့ၢ်ဘၣ်လၢသဝီဖိဒုး တပှံၢ်တဘၣ်. အဝဲအံၤန့ၣ် အဃံဆဲးက့ၤအညၣ်အဃိဒီး သုးခိၣ်လ့သဲပှံၢ်တကလီၤ. ဒီး အခဲအံၤန့ၣ် ထံမူ လၢဘၣ်တၢ်ကိးလၢသုးခိၣ်ထံမူ ဘၣ်တၢ်ဖျိးကွံာ်အီၤ, ဒီးဘၣ်တၢ်ထုးလီၤကွံာ်အီၤဖဲဒၣ်တၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ်, အဃိန့ၣ် ပကတဲယဲၢ်လဲၣ်န့ၣ် သုဝဲသ့ၣ်မူၤသံး, မူၤသံးဒီး ဟးတီၢ်နါစိၤဒီး, အဃိန့ၣ် ပကဲခိၣ်ကဲနၢ်တဂၤ, ပမ့ၢ်သူဝဲတၢ်မူၤတၢ်ဘှီး, ပမ့ၢ်သူဝဲကသံၣ်ကသီမ့ၢ်ဂ့ၤ, ပမ့ၢ်သူဝဲသံးဧိၤမ့ၤဧိၤန့ၣ်ဒီး, အိၣ်ထဲဒၣ်ပမၤတၢ် အိၣ်ထဲဒၣ်ကမၣ်လီၤ, အဘၣ်တအိၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ် သုတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် သုအိၣ်မူကွၢ်ဂၤဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဘၣ်, ဒ်သိးဒီးခိၣ်နၢ်လၢညါန့ၣ်, ဒ်သိးဒီးခိၣ်နၢ်လၢညါန့ၣ်. အခဲကနံၣ်န့ၣ် ပကတဲလၢခိၣ်နၢ်လၢမုၢ်မဆါတနံၤအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ် ခိၣ်နၢ်တၢ်မူၤတၢ်ဘှီး သံးဧိၤမ့ၤဧိၤ ကသံၣ်ကသီအခိၣ်အနၢ်လီၤ. အဝဲန့ၣ် ပှၤသဝီဖိဝဲန့ၣ်ခံဂၤဝဲန့ၣ်နီၤ မ့ၢ်ဒၣ်သဝီဖိယိယိဖိတဂၤလီၤ. အဝဲသ့ၣ်လဲၤဃုဖံးဃုမၤဒီးထံမူဒီးလါမ့ၤ, အဝဲသ့ၣ်မူၤဒီး ကသံၣ်မူၤဒီးသံးဒီး တီၢ်ဝဲဒၣ် ထိဝဲဒၣ် ကျၢ်ဝဲဒၣ်. အဃိန့ၣ် ဘၣ်လၢသုးခိၣ်လ့သဲအဖိဒိၣ်ခွါ ဒီးသုးခိၣ်လ့သဲန့ၣ်ကဲဒီး ပှံၢ်တကလီၤ အထံယွၤတကလီၤ. အဃိန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ထုးကီၤဖဲဒၣ်ကမါပျီဟီၣ်ကဝီၤန့ၣ်, ဒီးခဲအံၤန့ၣ် ယနၢ်ဟူလၢသုးခိၣ်ပၢ်အဲၣ်ဆိ လဲၤထီၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်, ဒီးယဃုသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်သုးခိၣ်ပၢ်အဲၣ်ဆိန့ၣ် ဘၣ်တဘၣ်ယကသ့ၣ်ညါန့ၣ် ယဃုသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်န့ၣ် ယထံၣ်အီၤကနၣ်နီတဒိၣ်ဒိၣ်ဒံးဘၣ်, လၢယထံၣ်အီၤကနၣ်နီတဒိၣ်ဒိၣ်ဒံးဘၣ်, မ့ၢ်ဒီးယသကိး လီၢ်လံၤလၢညါဂၤ ပအိၣ်သဒ့တၢ အဖိခွါလီၤ. အဃိန့ၣ် သုးခိၣ်ပၢ်အဲၣ်ဆိ အဝဲလဲၤထီၣ်အိၣ်က့ၤဝဲဖဲတၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ်, လဲၤထီၣ်ဟံးက့ၤဝဲမူဒါဖဲ ကမါပျီဟီၣ်ကဝီၤန့ၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်မ့မ့ၢ်သုးခိၣ်ပၢ်အဲၣ်ဆိန့ၣ် မ့ၢ်တီၢ်သုဒုး တဲယၤအီၤ, ယကဘှီလၢအပၢ်လီၤ. ယကဘှီလၢအပၢ်လီၤ. မ့ၢ်တီၢ်သု မ့ၢ်ထိသု မ့ၢ်မၤတရီတပါသုန့ၣ်မး, တၢ်လၢတၢ်မၤတရီတပါန့ၣ် တမ့ၢ်ထဲဒၣ် တၢ်မၤတရီတပါထဲပခံဘၣ်. တၢ်လၢတၢ်မၤတရီတပါန့ၣ် ပမၤတရီတပါသ့အမျိုးမျိုးလီၤ. မၤတရီတပါလၢထိဝဲတီၢ်ဝဲ, ဒီးပှၤတဂၤအတၢ်ကမၣ်တအိၣ်ဘၣ်ဒုး နထိဝဲတီၢ်ဝဲ နထူဝဲကျၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ် ဒ်သိးဒီးနမၤတရီတပါလီၤ. အဃိန့ၣ်မ့ၢ်ဒီးယသကိး အဖိခွါလီၤ. မ့ၢ်ဒီးယသကိးအဖိခွါလီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး အခဲနံၣ်လဲၤထီၣ်အိၣ်လၢပၢ်အဲၣ်ဆိ အဃိန့ၣ်ခိၣ်နၢ် သုးက့လွံၢ်အခိၣ်နၢ် သုတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် သုအိၣ်မူကွၢ်ဒ်သိးခိၣ်နၢ်လၢညါန့ၣ်, သုအိၣ်မူကွၢ်ခိၣ်နၢ်လၢညါန့ၣ်, အဲၣ်ကမျၢၢ်, အဲၣ်ထံကီၢ် အဲၣ်အပှၤကလုာ်, ကဟုကယာ်ဝဲဒၣ် အပှၤကလုာ်, ကဟုကယာ်ဝဲသုးမုၢ်သံၣ်ဘိ ဒ်မ့ၢ်မၤအီၤဒ်န့ၣ်တကလုာ်န့ၣ် ထံဖိကီၢ်ဖိဒီးကမျၢၢ် တတဲအၢတဲသီသု, တတဲတရီတပါသုနီတဂၤဘၣ်. သုမ့ၢ်အိၣ်မူဒ်သိးလၢညါဂၤခိၣ်နၢ် လၢညါတဒူၣ်န့ၣ်မး. အဃိန့ၣ် အခဲကနံၣ်အံၤဒီး ပမ့ၢ်ဟးဆဲးဖိလၢထံဖိကီၢ်ဖိဒီးကမျၢၢ်ကျါန့ၣ် သုတၢ်အဂ့ၤတအိၣ်နီတကွဲးဒီး လၢပကလဲၤတဲကီးလၢ ခိၣ်နၢ်တဂၤဝဲန့ၣ် အဲၣ်အပှၤကလုာ် မၤတၢ်လၢအပှၤကလုာ်တီတီလိၤလိၤလီၤ, ကဟုကယာ်ဝဲထံဖိကီၢ်ဖိဒီးကမျၢၢ် တအိၣ်နီတဂၤဒီးသုတၢ်အံၤ ပမ့ၢ်နၢ်ဟူအမံၤအသၣ် တဂၤဂ့ၤတဂၤဂ့ၤန့ၣ် ဟးထီၣ်လၢအဂ့ၤတအိၣ်ဒီး အိၣ်ထဲဒၣ် တၢ်မၤအၢမၤသီ ထံဖိကီၢ်ဖိဒီးကမျၢၢ်လီၤဒီး သုမ့ၢ်အိၣ်မူ ဒ်သိးဒီး ခိၣ်နၢ်လၢညါန့ၣ်ဒီး တၢ်ဆီၣ်ထွဲတၢ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါသုထီဘိဒီး တၢ်တတဲအၢတဲသီသုနီတဂၤနီတမံၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် ယမ့ၢ်ကဲဘၣ်သုးက့ခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ယမ့ၢ်ကဲဘၣ်ဒၢးယၤခိၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်, ခိၣ်နၢ်လၢအသိၣ်ဝဲတၢ်မူၤတၢ်ဘှီးဒ်န့ၣ်တကလုာ်န့ၣ် ယတူၢ်လိာ်အီၤလၢဒၣ် တၢ်သုးက့လွံၢ် တၢ်ကရၢကရိပူၤတသ့ဘၣ်. အဃိန့ၣ် ယတူၢ်လိာ်အီၤတသ့ဘၣ်. ခိၣ်နၢ်ဒ်န့ၣ်တကလုာ် ပကဲခိၣ်ကဲနၢ် ပသိၣ်တၢ်မူၤတၢ်ဘှီး ပသိၣ်ကသံၣ်သိၣ်ကသီထဲန့ၣ်ညါဒုး, အဃိန့ၣ် မုၢ်မဆါတနံၤန့ၣ် ပလိၣ်ဘၣ် ပခိၣ်ပနၢ် လၢအိၣ်ဒီးအကံၢ်အစီလီၤ. လၢအိၣ်ဒီးအကံၢ်ဒီးအစီလီၤ. ပတလိၣ်ပှၤအနီၣ်ဂံၢ်နီၣ်ဒွးအါအါဂီၢ်ဂီၢ်ဘၣ်. တုၤလၢပကမၤနၢၤက့ၤတၢ်အဖီခိၣ်န့ၣ်, တုၤလၢပကမၤန့ၢ်က့ၤပထံပကီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ပှၤစှၤဂၤလီၤ. ဒီးခိၣ်နၢ်လၢအကံၢ်အစီမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ပနီတဝဲယၤ ပကဟံးလီၤတဲာ်ကထဲဒီးအကံၢ်အစီလီၤ. အဃိန့ၣ် ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်ကရၢမိၢ်ပှၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ထီဒါတဝဲသ့ၣ် တၢ်ကရၢထီၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ် တဘျုးဖုညါ, တုၤလၢဒၣ် သုးက့လွံၢ်လီၤ ပကဆိကမိၣ်လၢ တၢ်ကကဲထီၣ်က့ၤတၢ် ဒ်သိးလၢညါန့ၣ် တသ့လၢၤဘၣ်အဖီခိၣ် ဘၣ်ဆၣ် တုၤလၢပဆိကမိၣ်ဒ်န့ၣ်ညါ, ဘၣ်ဆၣ်တဟးဂီၤဒံးဘၣ်ဒီး တတုၤလၢတၢ်အုၣ်က့ၤခီၣ်က့ၤဒံးဘၣ်. အဃိန့ၣ် အိၣ်သူၣ်လီၤအသးတုၤလၢမုၢ်မဆါတနံၤဝဲအံၤလီၤ. ကရၢမိၢ်ပှၢ်န့ၣ် ပှၤထီဒါဝဲတဖုဘၣ်တဖု, ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်ကဲန့ၣ် ဟးဂီၤတသ့ဘၣ်, လီၤမၢ်တသ့ဘၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပကတဲဒ်လဲၣ်န့ၣ်, သုတၢ်အိၣ်မူ သုကအိၣ်မူကွၢ်ဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဘၣ်, လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် ခိၣ်နၢ် အိၣ်အါထဲဒၣ်ပှၤသုးက့လွံၢ်လီၤ. တၢ်တကဲထီၣ်အသးဒံးဘၣ်. အခဲကနံၣ်န့ၣ် ခိၣ်နၢ် အါဒူၣ်အါထၢ ပယီၤဒီးကဲခိၣ်ကဲနၢ်သ့, တလၢၤဒီးကဲခိၣ်ကဲနၢ်သ့, အဃိန့ၣ် သုတၢ်အံၤန့ၣ် ခီဖျိလၢ သွံၣ်တမ့ၢ်သူဘၣ်အဃိန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲဟဲတုၤအီၤဒီး ပကတဲလၢပ ခ့ၣ်အဲၣ်ယူၣ်န့ၣ် အမံၤဟးဂီၤ အဃိန့ၣ် သုတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် သုအိၣ်မူကွၢ်ဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဘၣ်. တၢ်မူၤတၢ်ဘှီးဒုး ပှၤလၢအအီသံးဘဲဒီးအီ, အီဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်ကဲဒီးအီ, သံးန့ၣ် ပအီသ့, သံးမူၤပှၤသ့, နကဲပမူၤသံးတသ့ဘၣ်. သံးမ့ၢ်မူၤပှၤသ့, ပမူၤအီၤတသ့ဘၣ်. အခဲအံၤန့ၣ် သုမူၤထီၣ်သံး, သုကၠွါထီၣ်, သုတီၢ်သဝီဖိ, သုထိသဝီဖိ. အဃိန့ၣ်ဒီးသုးက့လွံၢ်န့ၣ် နကလဲၤတဲလီၤအီၤအတၢ်ကစီၣ်လၢ ဒီးနကစံးပတြၢၤကီးခိၣ်နၢ်တဂၤဂ့ၤတဂၤဂ့ၤန့ၣ် တအိၣ်နီတဂၤဘၣ်. ပမ့ၢ်စးကွၢ်ခိၣ်နၢ်ကန့ၣ် အတၢ်အိၣ်မူအတၢ်တဲာ်ကဲာ်ပဝးဒ်လဲၣ်, အီသံးအီကသံၣ်အီကသီ ဟးဒူဟးတီၢ်ကမျၢၢ်, နၢ်ဟူဒၣ်ထဲဒ်န့ၣ်လီၤ. လၢနကနၢ်ဟူဂ့ၤအမံၤလၢအဲၣ်ထံဖိကီၢ်ဖိဒီးကမျၢၢ် ကဟုကယာ်ထံဖိကီၢ်ဖိဒီးကမျၢၢ်, တအိၣ်နီတဂၤဂ့ၤဒီးသုတၢ်အံၤ, အဃိန့ၣ်သုတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် သုအိၣ်မူကွၢ်ဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဘၣ်, ဒီးအိၣ်မူလၢကမျၢၢ်အဖီခိၣ် ဂ့ၤဂ့ၤဘၣ်ဘၣ်ကဲတနီၤ, မၤထီၣ်ဃီသုမံၤသုသးတဂ့ၤ. အဝဲယဲလးတဂၤန့ၣ် လီၤမၢ်လံ, တကျီၢ်လၢၤလၢၤဘၣ်. ယဲလးအိၣ်လၢဖီတီန့ၣ် တၢ်မဲထးဒီသဝီညါဘၣ်ဃ့ၢ်ဒီးဝဲ ဘၣ်ကဲဒီးဝဲ ပှၤဘၣ်ကီဘၣ်ခဲ တကြၢးဘၣ် ပှၤထၢလၢကဆူကမါပျီ, ပှၤထၢလၢကဆူကမါပျီ, ဟးဒူဟးတီၢ်ကမျၢၢ်, ဟးထိ ဟးမၤတရီတပါကမျၢၢ် လဲၤဃုဂီၤဃိဒီး, ပှၤထၢကဒါက့ၤလၢဆူအမူးဒီး, ပှၤထၢကဒါက့ၤလၢအမူး ပှၤလဲၤဃုခးအပှၤ, ပှၤလဲၤဃုခးတၢ်တၢ်တီၤ ဟဲက့ၤ ဟံးက့ၤဝဲတၢ်စုကဝဲၤ, ဃ့အီၣ်လိာ်ပျၢ်ဝဲဒီးစ့ ဟံးက့ၤဝဲဒီး တၢ်တရီအံၤခးယမတၤယခဲလၢာ်, အဃိန့ၣ်လၢမုၢ်မုၢ်အဃိ သံးအဃိလီၤ နဝဲန့ၣ်, အီကသံၣ် အီကသီ အီသံးအီမံၤအါတလၢဒီး, တၢ်လၢသံးန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်လၢအမၤကတၢထီၣ်ကတၢလီၤတၢ်လီၤ. တၢ်လၢတၢ်မူၤတၢ်ဘှီးန့ၣ်နီၤ မ့ၢ်တၢ်လၢအမၤကတၢထီၣ်ကတၢလီၤတၢ်လီၤ. ယမ့ၢ်ကဲဝဲခိၣ်နၢ်သုးက့ခိၣ်သ့ၣ်ဖဲန့ၣ်ဒုး, ခိၣ်နၢ်လၢသိဝဲတၢ်မူၤတၢ်ဘှီးဒီး ယထၢဒီးခဲလၢာ်လီၤ. ယထၢဒီးဝဲခဲလၢာ်လီၤ ယတသိအီၤဘၣ်. ခိၣ်နၢ်လၢအသိဝဲတၢ်မူၤတၢ်ဘှီးန့ၣ် ပတဲလၢမၤတၢ်လဲၤတၢ် တၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီဘၣ်. မ့ၢ်ပှၤလၢအမၤကတၢထီၣ်ကတၢလီၤတၢ်လီၤ. အဃိန့ၣ် မုၢ်မဆါတနံၤအံၤ ပတလိၣ်ဘၣ် ပှၤအနီၣ်ဂံၢ်အါဘၣ်. ပလိၣ်ဒီးတၢ်အကံၢ်အစီလီၤ. အဃိန့ၣ် သုသူတၢ်မူၤတၢ်ဘှီးအါတလၢအဃိန့ၣ် သုမံၤသုသးကျိးလၢဒၣ် ကမျၢၢ်လၢသုဟးဒူဟးတီၢ်ဝဲထံဖိကီၢ်ဖိဒီးကမျၢၢ်, သုးက့လွံၢ်အခိၣ်အနၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, KTLA အခိၣ်အနၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် တအီသံးတသိတၢ်မူၤတၢ်ဘှီး တအိၣ်နီတဂၤဘၣ်. အိၣ်မ့ၢ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ. ယတဲသ့, နကဲလၢတသိဘၣ်ရံကအိၣ်နီၤ, ကစှၤဂၤဖိလီၤ. သုးတဒ့ဂ့ၤ သုးတရ့န့ၣ်အိၣ်ဒၣ်တဂၤခံဂၤဘၢလီၤ. အဂၤကရၢန့ၣ် သိဝဲကိးဂၤဒဲးလီၤ. သုးက့လွံၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ KTLA မ့ၢ်ဂ့ၤ, အဃိန့ၣ် သုးခိၣ်သုးနၢ်သုသုးမုၢ်သံၣ်ဘိလၢအီသံးကရၢန့ၣ် လၢသိတၢ်မူၤတၢ်ဘှီး သီကသံၣ်ကသီကရၢန့ၣ်မ့ၢ် သုတဘၣ်တူၢ်လိာ်တဂ့ၤ. လၢတၢ်ကရၢန့ၣ် အိၣ်ဒၣ်သုမံၤသုသးဟးဂီၤလီၤ. အဝဲထံမူလဲၤတီၢ်ဝဲသဝီဖိ လဲၤဘၣ်လၢသုးခိၣ်လ့သံးအဖိဒိၣ်ခွါဂၤ မ့ၢ်တဘၣ်ဘၣ်ဒုး ကပၤဖဲကမၤပျီဒီး ပကတဲလၢထံမူဒီး လါမ့ၤကဟးတီၢ်လၢသဝီဖိန့ၣ်လီၤ. မူဒီးသံးဒီးကၠွါဒီးလံ, မူဒီးသံးဒီးခးပၢၢ်သဝီဖိလံ, မူဒီးသံးဒီးခးကျိလံ. အဃိန့ၣ် လဲၤတီၢ်ဝဲဘၣ်လၢ လ့သံးအဖိဒိၣ်ခွါဒီး အဃံဆဲးက့ၤအညၣ်န့ၣ်မၤသး အဝဲပှံၢ်တဂၤလၢဂၤ, မ့ၢ်တီၢ်ဘၣ်သဝီဖိဒုး တဆိကမိၣ်လၢအဂ့ၢ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးယဲလးန့ၣ် အိၣ်ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် တီၢ်သဝီဖိန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ထၢၣ်ဒံးလီၤ. ဒီးယဲလးတဂၤတမ့ၢ်သုးလီၤ, မ့ၢ်ဒၣ်သဝီဖိလီၤ, အမံၤအသးတအိၣ်လၢလီရိပူၤ. အဃိန့ၣ် သုးခိၣ်ယဲလးန့ၣ်မ့ၢ်သုးခိၣ်လၢညါလီၤ, တမ့ၢ်သုးခိၣ်အခဲလၢာ်ဘၣ်. ပှၤကိးသုးခိၣ်ယဲလး သုးခိၣ်ယဲလး တမ့ၢ်သုးခိၣ်အခဲဘၣ်, သုးခိၣ်လၢညါ အဝဲမ့ၢ်ဒၣ်သဝီဖိလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ်က့န့ၣ် ပကတဲန့ၣ် လ့သံးဒီးအဲၣ်နၤဘုၣ်တုၤဝဲသ့ၣ်အအိၣ်န့ၣ် ကဲဝဲဒၣ် လူယဲကီလီၤန့ၣ်မး, ပှၤဘူၣ်တၢ်အဖီခိၣ်န့ၣ်, နကဲနလဲၤမၤဘၣ်ဒိတသ့ဘၣ်တဲဝဲဒၣ်. နမ့ၢ်လဲၤမၤဘၣ်ဒိ ပကတဲလဲၣ်န့ၣ် အကလုၢ်သီၣ်တကလီၢ်တဲဝဲဒၣ်, ယဲလးသ့ၣ် ကၠီရၣ်ရၣ်သ့ၣ် တမ့ၢ်သုးသံၣ်နီတဂၤဘၣ်. မ့ၢ်ဒီးပှၤသဝီဖိလီၤ မၤအီၤ, လဲၤက့ၤကဲသုးန့ၣ် အိၣ်ဒၣ်မၤအီၤန့ၢ်ယၤလီၤ. က့ၤတုၤလၢသုးကျါကူၣ်ဒီးကၤဒီး သုးကူၣ်သုးကၤဒီး ဃ့ဒီးပှၤတၢ်စုကဝဲၤ ဃ့ဒီးပှၤကူၣ်ပှၤကၤ ဒီးကၤဒီးဝဲဒီးဒိလီၤတၢ်ကီတၢ်ပီးဒ်န့ၣ်လီၤ. အဃိတမ့ၢ်သုးနီတဂၤဘၣ်. မ့ၢ်ကၠါမီၢ်ဒ်နၢ်ဟူ ပာ်ဖျါတက့ၢ်အမံၤ လၢသုးက့လွံၢ်အံၤ ဒုးတဲတဘၣ်လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ် ကၠါမီၢ်န့ၣ်က့ ဖဲဒၣ်သုးခိၣ်ဘံၣ်ဝံသံဝံၤလီၢ်ခံန့ၣ် တၢ်တသူအီၤဘၣ်. တၢ်သူအီၤန့ၣ်ဒီးသုးခိၣ်ဘံၣ်ဝံလီၤ. သုးက့လွံၢ်တသူအီၤဘၣ်. ခီဖျိလၢ မ့ၢ်ဒၣ်ပှၤသဝီဖိလီၤမး ပှၤရၢဝဲန့ၣ် တုၤလၢမူၤဒီးသံးဒီး ဟးတီၢ်သဝီဖိ ဟးဒူဟးဆဲးသဝီဖိ, သုမံၤသုသၣ်လၢအကျိးထီၣ်ဝဲန့ၣ်မး မၤလီၤမၢ်ကွံာ်, မၤလီၤမၢ်ကွံာ်. သုဟဲဖီၣ်ဒီးတၢ်စုကဝဲၤလၢ သုတဲလၢ သုကမၤတၢ်လၢသုပှၤကလုာ်အဂီၢ်လီၤ. သုကဘၣ်ကဟုကယာ်ကမျၢၢ်လီၤ. သုကဘၣ်ကဟုကယာ် သုပှၤကလုာ်လီၤနီၤ. တမ့ၢ်လၢသုဟဲဖီၣ်ဒီးတၢ်စုကဝဲၤဒီး သုကမၤအၢမၤသီက့ၤကမျၢၢ် ဒူဖိသဝီဖိဘၣ်. အဃိန့ၣ် မ့မ့ၢ်ထံမူတဂၤဒီး ဘၣ်တၢ်ထုးဒီးဝဲန့ၣ် မ့ၢ်ဘၣ်က့ၤအိၣ်ဒ်သဝီဖိဂၤ, မ့တမ့ၢ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ထုးဒီးဝဲဖဲတၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ် ဂၤဒုးတဲတဘၣ်ဘၣ်. နကဲတၢ်လီၢ်န့ၣ် ထံမူတအိၣ်လၢၤဘၣ်. ဘၣ်တၢ်ထုးလီၤဝဲလံ. ပှၤလဲၤပာ်က့ၤလၢသုးခိၣ်ဖီအဲၣ်ဆိဧါ, သုးခိၣ်တၢ်အဲၣ်ဆိဧါ. အဃိန့ၣ် ယဃုသ့ၣ်ညါန့ၣ် မ့ၢ်ဒီးယသကိးအဖိခွါလီၤ. ယသကိးအဖိခွါန့ၣ် မ့ၢ်တီၢ်သုန့ၣ်တဲယၤ, ယကယါတၢ်လၢအပၢ်လီၤ. ယသ့ၣ်ညါအပၢ်မံၤခဲလၢာ်လီၤ. အမိၢ်မံၤအပၢ်မံၤ ယသ့ၣ်ညါခဲလၢာ်လီၤ. မ့ၢ်ဒ်ယသကိးလီၢ်လံၤလၢညါဃါလီၤ. အဃိန့ၣ် လဲၤအိၣ်လၢသုးခိၣ်ဖီအဲၣ်ဆိ, ပၢ်အဲၣ်ဆိဃါ, မံၤလၢပၢ်အဲၣ်ဆိဃါ, န့ၣ်မ့ၢ်ဒီးယသကိးအဖိခွါလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲလဲၤထီၣ်လဲၤဟံးန့ၢ်ဝဲမူဒါန့ၣ်က့န့ၣ် ကွၢ်ဝဲတဝးဘၣ်နီၤ, ခိၣ်နၢ်တမ့ၢ်ထဲအီၤတဂၤဘၣ်, ခိၣ်နၢ်အိၣ်ဒံးတဘျုးဂၤ လၢအသိဝဲတၢ်မူၤတၢ်ဘှီး, သိဝဲကသံၣ်သိကသီ, သိမ့ၢ်သံၣ်ဖိမ့ၢ်ဖိန့ၣ် အိၣ်အါဂၤအဃိန့ၣ်, မ့ၢ်တီၢ်ဘၣ်သုတဂၤဂၤ မ့ၢ်မၤအၢမၤသီဘၣ်သုတဂၤဂၤဒုဒီး, အန့ၣ်ဒုန့ၣ် ယတသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဒၣ် ယသကိးအဖိခွါလၢပၢ်အဲၣ်ဆိန့ၣ် မ့ၢ်တီၢ်ဘၣ်သုမံၤ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲဒၣ်လဲၤထီၣ်ဟံးဝဲဒၣ်မူဒါဖဲန့ၣ်နီၤ, ကဘၣ်ကွၢ်ထဲသိဝဲဒၣ် သုးတြၢ်သုးဖိသုးခိၣ် ခဲလၢာ်ဝဲန့ၣ်, ကဘၣ်တဲနၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ် အဃိန့ၣ် သုးတဒူၣ်လၢတအိၣ် ဒီး တၢ်စံးတၢ်ကတိၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်ထံၣ်လိာ်သကိးလိာ်သးမ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်ရဲၣ်လီၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်ရိခီမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်, သုးန့ၣ်ပကိးလၢသုးတသ့ဘၣ်. နီၤ. အဃိန့ၣ် သုးက့လွံၢ်န့ၣ် မ့ၢ်စံးကွၢ်ဝဲသဝီဖိတဂၤဂၤန့ၣ် လၢကထီၣ်အမံၤလၢအဂ့ၤန့ၣ် တအိၣ်နီတဂၤ, နမ့ၢ်စံးကွၢ်ဝဲသုးခိၣ်တဂၤန့ၣ် အတၢ်အိၣ်မူအတၢ်တကဲာ်ပဝးဒ်လဲၣ်, အဂ့ၤတအိၣ်နီတဂၤဒီး မ့ၢ်သုတၢ်အိၣ်မူအဂ့ၤအဝါ သုတအိၣ်နီတဂၤ မ့ၢ်သုဒုးထံဒုးကီၢ်ကသ့လၢကျဲမတၤတဘိလဲၣ်, ကန့ၢ်လၢကျဲမတၤတဘိလဲၣ်, အိၣ်ဒၣ်သုဒုးအီၤဒၣ်ကသံၣ် ယၢ်မါယၢ်ဘါဒီးသံၣ်ဖိမ့ၢ်ဖိဒုယဲန့ၣ်ဒုး အဂ့ၤကတၢၢ်န့ၣ် သုတၢ်စုကဝဲၤလၢသုဖီၣ်န့ၣ် သုက့ၤဒီးဆူကမျၢၢ်, ကမျၢၢ်ကဒုးဒၣ်ဝဲလီၤ. ကမျၢၢ်ကဒုးဒၣ်ဝဲလီၤ. သုတၢ်စုကဝဲၤလၢသုပှ့ၤ, သုပှ့ၤဘၣ် ကမျၢၢ်ပှ့ၤဒီးသုန့ၣ် ဟံၣ်ကဒါက့ၤကမျၢၢ်, ကမျၢၢ်ကဒုးက့ၤဒၣ်ဝဲလီၤ. သုမ့ၢ်ဒၢးဒၣ်ဒ်န့ၣ်တကလုာ်န့ၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် တဂီၤဝဲအံၤ တၢ်ကစီၣ်လၢဒုးသ့ၣ်ညါလီၤကမျၢၢ်လၢထံလီၢ်ကီၢ်ချၢထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤ အိၣ်ဒၣ်ထဲလီၤနီၤ. တဂီၤညါတၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်လၢယကတဲန့ၣ် ဘၣ်ထွဲလၢဒၣ် ကမၣ်ပျီ သုးခိၣ်ထံမူ တီၢ်ဝဲသဝီဖိနီၤ. ဘၣ်လၢတၢ်လၢသုးခိၣ်လံၤသ့ၣ်အဖိဒိၣ်ခွါနီၤ. အဃိန့ၣ် ထံမူဖဲတၢ်လီၢ်ဝဲန့ၣ် ဘၣ်တၢ်ထုးဒီးဝဲအီၤ ဖဲဟီၣ်ကဝီၤန့ၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် ဘၣ်တၢ်လဲၤထီၣ်ပာ်က့ၤလၢသုးခိၣ်ပၢ်အဲၣ်ဆိဒီးဝဲဒၣ် ကဲတၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. တဂီၤညါအံၤန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်လၢယဒုးသ့ၣ်ညါသုန့ၣ် အိၣ်ဒၣ်ထဲလီၤ. ကဲတၢ်ဘျုးဒိၣ်မးလီၤ. ဆၢဂ့ၤဆၢဝါပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိ, ဒီးဆၢဂ့ၤဆၢဝါစ့ၢ်ကီးပှၤကွၢ်တၢ်ဖိ, မ်သုကဘၣ်မုာ်ထီဘိတက့ၢ်. တၢ်ဘျုးလီၤ. ပကထံၣ်လိာ်က့ၤသးလၢခံတဆၢလီၤနီၤ.